No, no. E dopo i dixe che son nervoso. A mi? Ah, te credo! Co certe gente che monta su che fa conbatar in coriera. Che ne capita, fame na carità. Metti un tigre nel motore e vedrai come che 'l core. Nesto! Vale. Bisogna ciaparla co filosofia, moro, se no te va casa invelenà, nono. Tranquilo, tranquilo che va tuto ben, tranquilo che po ti no te ga gnanca patente, go capìo, go capìo, tuto che va indrio, varda pur vanti, dai, po. Anca se l'altro giorno, par dir, me ga tocà proprio smontare e ndar da drio. No me morta la coriera, su pa e coine. No? Curva contro curva, dove vala morir? Giusta in curva, giusta, areo. Va tranquilo. Filtri de nafta sporchi. Avee za piantà na question col so nome, col mecanico. E ghe go dita che i benedeti filtri. No, gnente, va ben cusita. Come che me se ferma la coriera? Pim! Na papina. E l'è rivà. E me fin par avanti co la coriera. No, ma me atu capìo o no? E smonta zo. E qua e là, e to santo, e to sorea, e to amia. Cosa foni, nono? Foni na guidatina a quatro, come col pianoforte? Me range mi qua col voiante. E to santo e chi, e qua e là, cosa te situ fermà? Sta atento. Cosa me son fermà? Vol dir che la coriera avea problemi, eh? Un guasto, cosa vegnì a dirte? O no? Sì, sì, no, sì. Un guasto, un guasto. E qua e là, e chi che te à data la patente? No ghe go pi visto, varda, me se ingrosa la vena, chi che te à data la patente. Cioè, a te dai do sciafon che te fai compir i ani par aria, capito? A mi, chi che te à data la patente? Speta, speta, parché dopo l'è esordio co la trovata del secolo. E el triangolo. Parché no te à meso el triangolo? Nono, e l'ò vardà, e go dito, che te si intrigà a vedar na coriera, vutu vedar anca el triangolo?